Li. Li, tet. Li. Sing ten, sing sebak-sebak bungut jeleman né. Li, tet. Li. Ih, kije selakne basang berintugan. Li, tet. Eh, Li, Li, tet. De ja misi menékan batis, Nyai. Apang tawange yang ngelah sandal baru, Beli. Ajum gati, Nyai. Kenapa Nyai peragat mekebek dogén? Cara siap lakar metaluh. Eh, Beli, yang lakar megawé dadi TKW nah? Tong, dije Nyai lakar megawé dadi TKW. Awak suba wayah kal-kalan kéné. Nyampahang gati Beli néné. Umur boleh wayah, tapi semangat harus tetap berjiwa muda, Beli. Dadi ngandelang semangat dogén, Nyai. Pang Nyai nawang, yén megawé ke luar negeri tu harus memenuhi persyaratan. Masalah persyaratan yang be pasti maan, Beli. Penampilan yang menarik. Gobe jegég. Dueg masak. Pokokné serba bisa yang, Beli. Memangné kije lakar megawé, Nyai? Ke Aussie, nak gedé gajiné ditu, Beli. Suba tawang. Men Nyai bisa bahasa Inggris? Bisa. Coba naké, pasang peta dogén. Nah, amun kéto dingehang naké. Hello, ladies and gentlemen. Let me to introduce myself. My name is Luh Koncreng, Tut Bradut wife. I would like to work to Aussie to get very, very much money. And I want to be a rich woman. Waduh, sing nyangka dueg masih bahasa Inggris beberkan ini. Eh, Luh, yén megawé ke Aussie, raga harus liu ngelah tabungan. Ngelah tabungan, Nyai? Ngelah yang tabungan 200, Beli. Oh, yén 200 ngelah tabungan berarti be melebihi tu, Luh. Eh, Luh, Nyai adi bisa liu kéto ngelah tabungan? Men nak setiap hari yang nabung 10.000, sisan pis dapuré ke tabungang yang. Oh, be uli makelo Nyai nabung? Suba ada abulan yang nabung, Beli. Nden malu, Luh, nden. Maksudné ené be 200 juta Nyai ngelah tabungan kéto? 200 juta, 200 ribu. Kadén beli 200 juta. 200 ribu dije sedeng abe ke luar negeri. Anggon meli tikét pesawat gén be kuangan. De tikét pesawat beliné. Kanggoang bémo alih pang mudahan. Eh, kali adrem ping. Dije ada bémo uli Bali ke Australia. Nak selat pasih to, kadén dije. Amen kéto jukung séwa. Répot gati beliné né. Aduh, mejukungan Nyai ke Australia, buin pidan Nyai lakar neked. Menék pesawat, Nyai menék pesawat, pang énggal neked. Memangné pang harus menék pesawat kéto? Oh. Men Nyai lakar megawé ke luar negeri, be ngelah paspor? Basin pot ditu gén beli di Aussie, pang sing baat aba uling dini. Adi basin pot koné, ngenggalang stres awaké ngomong ajak jeleman né. Eh, sing je basin pot, paspor, paspor, nawang paspor. Yén ada pemeriksaan di bandara pang ngidang raga léwat. Sing dadi nganggo KK dogén? Dije dadi, nak kéto aturané. Aturan uling dije, aturan uli Pak Mekel? Aduh, jani aturan uli Pak Mekel buin. Aturan uli imigrasi, Creng. Adi magenep gati aturané. Yang sing je transmigrasi, Beli. Yang nak lakar melali dogén. Is, jani ke transmigrasi lakuné munyiné. Eh, uraban keladi. Yén megawé ke Aussie ada batasan umur, Nyai. Kuda umur Nyainé jani? Selaé lebih, Beli. Lebih buin kuda? Lebih buin selaé. Berarti seket umur Nyainé. Dije ya memenuhi syarat. Batas minimal nak 30 tahun. Péh, ngaé-ngaé dogén Beli néné. Beli be ngelah aturané né. Pang sing ngidang megaé yang ke luar negeri. Terserah. Yang penting beli suba ngorahin. Yén Nyai sing dadi orahin, mu berangkat, berangkat, berangkat. Mu énggalang berangkat. Buung be yang megaé dadi TKW, Beli. Énggalan émosi bene awaké ajak Nyai.